Ksolok Na'i nian ba ha'u-nia maluk inan-feton, maun-alin, biin-feton sira, timoroan sira hotu iha Timor Lorosa'e, iha mundu tomak. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, hanesan baibain iha programa Lia Maksoin hosi Jezuita sira. Ita tama ona ba sétimu domingu tempu ordináriu, tempu komún nian, iha dia 19 de fevereiro 2023. Evanjellu foti nafatin husi Evanjellu São Mateus, be mak haktuir hanesan ne'e: Iha tempu ne'ebá, Jesus lia-tun ba eskolante sira: Imi rona saida mak ema dehan ba beiala sira: Matan selu matan, nehan selu nehan. Maibé ha'u dehan ba imi, imi keta kro'ak hasoru ema aat. Maibé ema ruma basa karik ó-nia oin loos, setan oin karuk ba nia. Ema ruma hakarak lori ó ba tribunál atu hadau ó-nia faru, fó tan ó-nia tais ba nia. Ema ruma haruka ó la'o ho nia milla 1, la'o ho nia milla 2. Fó tulun ba ema ne'ebé husu, keta fila kotuk ba ema ne'ebé husu empresta. Ó rona ema dehan: Ó hadomi ó-nia maluk, rai-kunan hasoru ó-nia funu-balu. Maibé ha'u dehan ba imi, hadomi imi-nia funu-balu sira. Harohan ba ema sira ne'ebé duni imi, atu imi bele sai oan ba Aman ne'ebé iha lalehan. Nia halo loron mosu ba ema di'ak no ema aat. Nia haruka udan ba ema laran-moos no ba ema sala-na'in. Imi hadomi ema ne'ebé hadomi imi, imi simu kolen ne'ebé? Ema publikanu sira mós la halo hanesan ne'e? Imi kumprimenta de'it karik imi-nia maun-alin sira, imi halo buat foun saida? Ema jentiu sira mós la halo hanesan ne'e? Ne'e duni, imi buka sai ema di'ak hanesan imi-nia Aman lalehan di'ak. Maun-alin, inan-feton sira, Lia Maksoin. Maluk sira, Jesus ohin fó hanoin fila fali ba ita. Nia halo komparasaun. Se ita buka de'it di'ak ba ema ne'ebé mak di'ak mai ita, ita la iha perbedaan, la iha diferensas ho ema publikanu sira, ho ema aat sira. Nia bolu ita-nia atensaun atu ita reflete ita-nia uma laran, ita-nia bairru, ita-nia sosiedade, ita-nia repartisaun. Sé mak ema aat mai ita? Sé mak halo aat mai ita? Sé mak hakarak destroi ita-nia moris? Sé mak hakarak oho ita, por ezemplu? Jesus konvida ita, ho maneira espirituál, ho maneira umana ida, katak ita ema ne'ebé mak kulta, ema ne'ebé mak sivilizada, ema ne'ebé mak evanjelizada, fiar duni iha Deus ida be enkarnadu na pessoa de Jesus. Dezafiu boot mai ita. Atu oinsá ita-nia laran-malirin nafatin, pasiénsia nafatin, perdua nafatin, hadomi nafatin. Hadomi la'ós suka, ne'e? Ida-ne'e la fasil. Maibé ida-ne'e duni mak dalan ita hakarak tenke halo, se ita hakarak kontinua moris hanesan ema katólika, doutrina Kristu nian, nia rasik dehan iha Evanjellu ida ohin. Nia kompara, haruka udan mai husi lalehan, la'ós mai hili de'it ema di'ak ke udan ne'e tama ba, lae ida. Udan tun husi lalehan mai ba ema di'ak, ba ema aat, ba ema moos, ba ema fo'er. Loro-matan sa'e husi be Lospalos nian mai, la'ós leno de'it ba sira ne'ebé mak di'ak, santu santa sira-ne'e de'it, lae. Leno mós dalan ba ema sira ne'ebé mak moris aat, ema sira ne'ebé mak hanoin aat. Ne'ebé hanesan karik ita haree Timor hanesan to'os ida. Ai oioin moris iha ne'ebá. Agora hanesan ne'e mós nune'e, realidade seluk ita ko'alia. Inundasaun ruma tama iha ita-nia bairru ruma, ka tama iha ita-nia sidade Dili. Inundasaun ne'e, uma sira badak ne'e, la'ós de'it ba haree ema aat ne'e inundasaun ne'e tama, lae ida. Ó-nia uma kuandu badak, ó harii iha estrada ka mota ninin, bee sasurut ita hotu, ita tun rame-rame. Maluk sira, liafuan ida de'it be ha'u hakarak atu fahe ba maluk sira, liafuan karidade. Katak oinsá mak ita labele perde ita-nia kapasidade ida be pasiénsia ne'e. Ita pasiénsia tiha ona, ita pasiénsia nafatin, pasiénsia fila-fila, pasiénsia ba nafatin. Labele lakon atu pratika nafatin karidade. Dehan katak karidade virtude ida ne'ebé Maromak hadomi liu. Se ita la halo karidade, ita lakon karidade, ita-nia vida rasik mós la iha sentidu. Tanba ita la'ós uma illa, ita la'ós illa-oan ida, ka pulau-oan ida. Hakarak ka lakohi ita presiza malu. Ema sira be ita-nia inimigu, bele sai fali ita-nia amigu. Iha moris dala barak akontese tiha ona. Ema sira ne'ebé mak hale'u ita hanesan amigu, dala barak mós bele akontese sai fali ita-nia inimigu. Tanba intereses, tanba destinu, tanba finalidade, e tanba hobby, razoens barak loos kria kondisaun ita-nia moris nian. Entaun maluk doben sira, mai ita pratika karidade loroloron iha moris. Sai ema ne'ebé pasiénsia, ho ita-nia realidade Timor ne'ebé mak bastante dezorientada uitoan. Maibé fiar iha Maromak, katak buat hotu-hotu ne'e la'o liu de'it. Ne'e Maromak metin ba nafatin, Maromak iha. Buat hotu-hotu iha mundu ne'e la'o liu de'it. Só domin, só Na'i Maromak nia futar liafuan, só Na'i Maromak rasik mak permanese permanentemente. Dezeju ba imi um bom domingo. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.